Alor, mo pou koz lor seki kamarad Rada Kistnasamy pou prezante. Se li, so papie, li pou enpe lor hearing ki Ledikasion pou Travayer ti fer, enn kanpagn ki LPT inn fer an 2009, e ki sanzman finn ena depi sa. Kan nou get lor nou lafis, savedir nou dir état des lieux depi 55, depi nou gagn 55 an lindepandans. E Rada pou sey explik nou enn tipe ki, antan ki enn lorganizasion, Ledikasion pou Travayer, nou kanpagn e ki sanzman vizavi Leta. Mo pas laparol Rada. Anne-Marie inn dir lor mo papie, baze lor depi nou'nn fer hearing isi, savedir 15 an de sela, 2009. Isi mem ti ena enn panel, ti ena plizier kamarad, bann reprezantan internasional ek mem lokal ti asize lor sa panel la. Enn tribinal ki'nn ale lor plizier zour pou ekout temwagnaz anviron enn sinkantenn dimoun, lorganizasion. Tem prinsipal ki ti pe diskite sa bann zour la, se ki ditor mantal ki lefet pa pe servi langaz maternel dan lekol, langaz kreol, ki ditor sa fer ar bann zanfan dan sistem ledikasion. Ek ena plezir zordi ena Jean-Claude Bibi isi dan sa panel la. Ek ena ankor, ena Vidya Golam, Fe Vidya Golam ki'nn desede, ek osi Tove Skutnabb-Kangas ki'nn desede pandan sa dernie 15 an la, kouma dir, enn omaz zot gran kontribision. Ek nou ti ena Vinesh Hookoomsing, e Robert Phillipson depi Langleter, Beban Sammy Chumbow depi Kameroun, e Moti, Moti, li dan ledikasion pre-primer Moris, aster li'nn pran retret. Alor nou ti ena sa panel la, ek ti ekout temwagnaz enn sinkantenn dimoun ek bann lorganizasion ki ti vinn temwagne isi. Ek alaswit sa temwagnaz la, nou'nn fer enn rapor lor baz tou temwagnaz ek osi rekomandasion sa tribinal la. Ek rekomandasion sa tribinal la, inn trouve efektivman ki ena enn gro problem dan sistem Moris, sistem ledikasion, kot ledikasion pa pe fer dan langaz ki zanfan konpran, langaz ki zanfan koze lakaz, ek ledikasion ki kouma li ete dan Moris, pe fer ditor ar zanfan kan pa pe servi zot langaz maternel. Sa an bref. Lor, kouma dir, an de mo, mo'nn koz lor la, me selman li enn dokiman ki bann kamarad ti gagn lokazion kapav etidie li, li online. Alor, sa fer 15 an de sela, e zordi, kan nou pe get perspektiv depi lindepandans, 55 an lindepandans, ki bann sanzman finn ena, ki progre finn ena an term dan langaz maternel, langaz kreol, e dan sistem aktiel. Mo papie, mo introdiksion, mo papie, li sirtou pou get dernie 15 an depi hearing. Ek nou kone, pandan sa 55 an la, finn ena boukou lalit par plizier dimoun, par lorganizasion, bann lorganizasion politik, sindikal, ki'nn amene lor letan pou ki rekonesans langaz kreol, pa zis dan ledikasion, me osi dan tou domenn dan Moris, ki li o nivo demokratik, dan parlman, dan bann administrasion rezional, dan bann asosiasion ki manier kapav gard minit an kreol. Kouma dir, finn ena enn lalit pandan sa 55 an la, lor diferan fron, konsernan langaz kreol. Me seki mo pou konsantre, seki sa dernie 15 an la, depi nou ti asize isi pou sa hearing la, ki bann sanzman finn ena kote Leta? Ki manier Leta finn reazir apre ki nou'nn fer bann aksion? Me lane 2009 limem, li ti enn lane kot Ledikasion pou Travayer ti rant dan enn kanpagn build-up ver sa hearing la. E dan sa kanpagn la, ti ena osi enn sondaz SOFRES. Isi, zot pou trouve la enn foto ki pe donn sa rezilta, sa sondaz SOFRES, kot li trouve ki 67% dimoun dan Moris an faver servi langaz maternel dan parlman. Alor, ti enn sondaz ki form parti enn aksion ki Ledikasion pou Travayer ti pe mene pou ki ena langaz kreol dan parlman. Savedir, kan dimoun inn vot bann depite, bann minis ki sieze dan parlman, zot fer kanpagn an langaz kreol, me enn fwa zot al asiz laba, zot koz enn langaz ki dimoun pa konpran. E bien souvan, ena bann diskour an longer, ek ena bann diskour ki konsern dimoun direkteman. Par exanp, enn diskour bidze, tou dimoun pe anvi kone ki pe deside. Lor pri, lor lapey, lor pansion, me tousala, li dan enn langaz ki dimoun pa konpran. E sa kanpagn la, li ti zisteman dan mem lepok ki zis avan bidze. Ek sa zour la, nou ti ale avek enn let, 70 let, pou al remet sak sa bann depite ki pou al asize laba, pou dir zot met presion pou ki langaz kreol servi dan parlman, e osi inpe bann zafer teknik, ki bann zafer ki bizin sanze dan lalwa pou ki sa vinn vre. Me seki ti arive sa zour la, lapolis ti refiz fer nou rant andan pou partaz sa bann let la ar bann depite. Nou ti amenn tousala dan enn gran korbey, lerla nou bizin kit sa laba mem dan lantre pou bannla a pran responsabilite pou al partaz sa let la. E konteni sa let la, li pibliye li dan nou website, li dan bann website, e osi kav gagn li, petet dan sa liv la osi ena kopi sa let la. Alor sa, li bann aksion ki nou fer lane 2009. E osi dan mem lane, konsernan gard minits an langaz kreol, bann lasosiasion, bien souvan bann diskision, kan sindika zwenn dan kooperativ oubien dan ninport ki lorganizasion travayer, dimoun koz kreol. E kan dimoun pe koze, pe donn bann lide, li bann zafer presi ki dimoun pe dir. Aster, rezistrar, ena bann lalwa ki minits pa kapav dan langaz ki sa dimoun la inn koze, minits bizin dan langaz angle. Savedir, ena enn presion lor tou lasosiasion pou ki fabrik enn minits, mo dir li fabrike, pou ki kapav satisfer sa bann dimoun dan leta la, laba. Parski si donn zot enn minits presi, ki'nn diskite dan langaz kreol, sa zot pa pou dakor parski dan langaz kreol. Si fabrik enn minits dan langaz angle, donn zot, sa wi, korek, akoz dan langaz angle. Ala nivo leta, kouma li fonksione par rapor a langaz kreol, langaz maternel, ki tretman gagne. Me nou kontign aksion lor terin, ek osi bizin dir ki finn ena bann sanzman koumans arive dan lepok sa bann presion politik la, e sa finn amenn gouvernman sa lepok la, lane 2010, savedir zis enn an apre, gouvernman deside pou, ok, met enn forom nasional lor introdiksion langaz kreol dan lekol. E lerla, sa finn debous ver kreasion Akademi Kreol Morisien, e sa finn debous ver enn lortograf komin ki kapav servi dan bann institision, dan lekol, kan pou inplimant li dan lekol. Ek par limem sa desizion la, enn sel kout inn sanz inpe rapor de fors dan pei net. Parski ti ena enn kanpagn ase negatif kont langaz kreol. Dir, wi, enn langaz pena gramer sa, wi, pa pou kapav servi dan lekol, oubien enn langaz ki pena enn sel sistem ekrir li, li espes enn franse. Kouma dir, ti ena tou sa kalite kanpagn kont langaz kreol. Me enn fwa ki gouvernman inn pran sa desizion pou met enn Akademi Kreol Morisien dibout, kouma dir, sa bann koze la inn koumans afebli. Kouma dir, nou koumans trouv enn premie felir dan sa miray ki leta ti reprezante rezistans kont langaz kreol, ek sa finn kre enn dinamik dan pei net, kot bann dimoun trouve ki aster pe koumans poz enn zafer pli serye pou langaz kreol, kouma dir, sa finn sanz inpe rapor de fors an term kanpagn ki ena kont langaz kreol. E petet, si an 2011 nou ti fer nou survey, 67% ti kapav vinn 80%. Parski sa survey la, nou fer sa dan kontex enn kanpagn bien dir kont langaz kreol. Alor, nou trouv gouvernman koumans bouze, ek lerla, kan sa arive, koumans osi ena bann training bann profeser dan MIE, nou trouve sa inn amenn bann gran sanzman. Ek 2011, nou gagn osi rapor Truth and Justice Commission, dan so rekomandasion, linn rekomann ki bizin servi langaz kreol kouma medium dan lekol. Sa osi finn donn enn lot apwi, enn lot koudme a sa nesesite pou ki introdwir langaz kreol dan lekol. E ki lerla nou gagn inplemantasion, inn koumanse 2012, savedir koumanse dan first 2012, langaz kreol dan klas. Sa, li pa enn viktwar, nou pankor ariv ziska medium, me langaz la inn rant dan klas kouma enn size, e pou li ariv laba, inn bizin elabor enn grafi, enn grafi ki ena enn lakorite, ek osi enn gramer. Ena 5 minit deza. Sa lane la, mo pa pou fer segonn, trwaziem, ale mem, me la, sa lane la, la, Form 5, enn lot moman istorik sa lane la, ki Form 5, bann zelev Form 5 lekol segonder pe konpoz kreol dan sa lexamen Form 5 la, ek li konte kouma enn kredi pou konte pou petet fer HSC lane prosenn, me pankor, kouma Arnaud ti'nn dir pli boner, li pankor ena enn desizion politik lor la, me teknikman, li paret bann institision fini pare pou kreol o nivo HSC, me desizion politik pankor pran. Alor, nou'nn ariv la, e lerla nou trouv osi ena bann nouvo sanzman arive dan diferan lezot institision Leta. Nou gagn, par exanp, Open University of Mauritius, ki fer enn kour konzwin ar Ledikasion pou Travayer. Salie Margaret, petet ki ti premie pou lans nou dan enn kour pou train bann transcriber lakour, pou zot kapav ekrir kreol dan enn fason koeran ek servi grafi nasional. Ek sa, nou ti'nn fer sa. E sa ti an 2014, enn kolaborasion Ledikasion pou Travayer ek Open University, sou lezid Judicial and Legal Studies. E, kouma dir, enn lot bout kot bann institision ki ena dan Moris koumans aksepte ki bizin koumans prepare pou ki langaz kreol servi. E lerla, nou trouv ki'nn koumans koz an term langaz kreol dan parlman, e Ledikasion pou Travayer, nou'nn tradir standing orders, savedir tou bann regleman ki ena dan parlman, tradir li an kreol noumem, enn lekip wit dimoun, ki'nn tradir li, fer enn draft, e ki'nn sirkil li, inn dir ki'nn ariv ler pou ki konsider met langaz kreol dan parlman, enn demann ki ankor la. Nou trouve ki ena bann kestion-repons parlmanter kan pou met langaz kreol, lerla ena boukou bann repons ki plis retard eseans la. Ena repons, par exanp, an 2017, Premie Minis dan parlman, li dir, "Wi, ena enn komite teknik ki'nn met dibout, pe konsidere." Me li enn repons pou ranvway li, ranvway desizion. Lerla sa, 2017. Lerla, 2019, nou regagn repons similer ankor, sa kout la depi Ivan Collendavelloo ki reponn sa kestion la. Li kouma dir, zot pa kont, me selman bizin regle bann problem teknik. Alor, zot retard bann eseans. Lerla nou gagn enn sanzman dan manier get langaz kreol, ena laspe Rodrig ki'nn koumans ant an ze, e o nivo liniversite, finn ena enn kouran pou dir ki bizin konsider langaz kreol Rodrig diferan. Li apar depi langaz Moris, parski li ena bann mo diferan, ena bann gramer, bann vokabiler diferan. Nepli apel li Akademi Kreol Morisien, apel li Akademi Kreol Repiblik Moris. Savedir Repiblik Moris, li kouver tou lil dan Moris. Alor, sa enn sanzman dan manier ki amenaz langaz kreol, ek lerla, finn ena devlopman diksioner apar pou Rodrig, osi kote ledikasion dan lekol, li paret ena langaz kreol dan lekol laba, li diferan depi dan Moris isi. Kote LPT, nou kontign nou kanpagn, parski nou ankor ena sa kestion langaz kreol dan parlman, me osi nou ena sa kestion ki res antie, savedir langaz kreol kouma medium dan lekol, li ankor res antie. Savedir, le langaz kreol, pandan sa 15 an la, inn fer bann progre. Ena osi enn lalit pou amene pou ki li vinn enn medium dan lekol. E nou finn ena enn deklarasion an 2021, kot plizier lorganizasion, plizier individi finn signe, finn endorse, pou ki, an faver ki introdwir langaz kreol kouma medium instriksion. Nou trouve ki nou ena sa lalit la pou kontigne e ki osi nou ena osi kestion bann lezot domenn dan Moris ki langaz kreol pa pe servi kouma bizin, par exanp, meteo, kan get zot website, ena boukou bann kominike inportan pou dimoun konpran, me tou an angle ek franse. Ek lerla, pou siklonn, zot donn li oralman, bann biltin an kreol, me selman dan zot site, zot pena enn plas kot zot met bann biltin. Ek osi, nou trouve ki ena bann kominike ki bann minister tire. Ena, par exanp, minister lapes, dan so website, ena bann kominike an kreol, me selman li enn kreol ki mal ekri anek. Pourtan, ena boukou institision dan Moris, ki li Open University, ki Liniversite Moris, MIE, tou bann institi lekol primer, mem si bann minister ti al dan bann lekol primer, rod bann profeser pou dir, e tradir sa kominike la pou mwa, bann la ti pou fer. Savedir, ena enn mank de respe pou langaz kreol dan bann institision, bann minister. Apar Minister Sekirite Sosial, ki mo trouv enn kominike lor lagazet, mo ti kapav fer pa mo fot, me kanmem, e enn langaz ki bien ekri, enn langaz ki bien, me selman, an zeneral, bann minister, zot mal ekrir kreol, telman ki mem LPT ti avoy enn email, enn minis lepok travayis, an 2014, li ti tir enn kominike, minis Kader Sayed Hussein, an 2014. LPT ti felisit li, ti dir, "Felisitasion, ou'nn resi ekrir tan mo bien dan ou kominike." E anfet, laplipar li'nn fer erer. Lerla, LPT nou dir, nou pa pou dir li'nn fer erer. Nou dir, "Felisitasion." Ek minis, li ti, we, li ti telefonn isi, Grande Rivière, kan li'nn gagn sa. Li'nn remersi nou ki nou felisit li. Li ti badine li isi. Me nou pou bizin ena sa kanpagn la osi. Savedir pou ki sa bann minister la ekrir kreol bien. Alor, plizier nivo kanpagn, lalit kontigne. Mersi boukou.